Kéné. Kantali. Itu apa nih? Beras. Kembali beras. Prak, Bang. Aduh. Oh, bener mondok kéné. Eh, lu. Nen, dulu. Oh, nak jadi nak posé. Aku kanten. Ini banyak nih. Ada yang hanya kayak banyak, ada boleh. Wah, luung, luung, jangan bolong apa enggak, ha? Luung bolong ya, bunter. Kelas nakah gitu ya. Pasal dulu. Kembang lu. Nyak sing gedé-gedé sandatné. Eh, kéné. Béda sajané, Mék. Dék, mai, Dék. Duk sang. Paso dong petang. Tuh, makan sih lapar nih. Nah, Ming. Tuh kan, ah. Bang ya. Bilang korang. Ayo kalian. Anyar. Oh, iya, anyar. Yes, ini pilihannya. Jero Mangku. Jero Mangku. Menang, bré, rong Jero. Jero Mangku menang. Pak, nyemak mah ada sini. Taruh niki, niki, niki. Kalau aja sampel. Jero. Jero Mangku. Aduh. Agan bekal ya. Aduh. Menang ya. Aduh, tiang kalah. Aduh. Eh, kesana nih, nggak, kok nyemak mangatusan sik sari, sari. Mangatusan sik. Lélé, siu. Eh, jangan, Ben, jangan, Man. Oh, nawa, nawa. Bang, nawa. Oh, dong. Ini Pak Dépi ya. Dasang ah, maafin ya. Ya, ya. Ya, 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 ya. Tuh digebah, nyemak ya. Oh, digebah, digebah. Ada, ada misi ya. Jangan, Ra. Empat modal. Nyemak, Mak, ambil, nyemak, ambil. Yo, semua bekal. Kupin mah. Dia nambah, Sang Pitara ya. Bangga. Eh, pisang karo nggak temurun. Ayu, pas banget. Sira durung lah sentané, paingal niki temurun. Oh, bocah adat nyautin. Bisa tuh. Eh, saja. Nah, yuk. Bro, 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 bro. Beli, bro, beli. Kéné dekat. Ayo. Dekat, Dék, dekat, Dék. Drop ini, Dék. Drop ini. Nah, drop, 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 drop. Drop ya. Ijo dulu yo. Eh? Itu ya. Nyén. Belum elonyen. Tes nggak jauh-jauh, Bu. Indonesia memang begitu, gitu. Berdoa, berdoa, berdoa apa dan tuh? Berdoa. Selfie. Pun, puput, rahayu, puput. Satu kata. Eh, rahayu, mantap. Rahayu, sama kita, Ro. Nah, macam itu. Tadi, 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 Yo, Bos. Kéné gini, kumpan tuh kéné saru wo. Témpé kan untung ano. Nih, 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 nih. Nih, nih. Nah, ya, sayang. Deh, cium. Nah, itu tahu, ha? Di bawah. Tongan, tongan. Oh, iya. Keban, nah, nih. Eh, di keban, nih. Eh, di keban, nih. Gedeg, gedeg, gedeg. Gedegla, gedegla. Mari, nari, pokoknya yo, doi, main aja ya. Nek, ya, cuma ada ya. Oké, siap, laban-laban nih. Nah, main bola, main. Nah, laban-laban nih. Ayo. Eh, amah masih nah tuni nah. Dak Bu, Tudé. Tadi, eh. Nah, woi, siap. Bos udah set. Wih, sedap. Ya. Sedap. Oh, nyang karang di caru soal. Ibu, ibu, ibu. Pani. Eh, aja, aja, aja. Bawa canang sari sih. Ayo, lanjut, jemak canang sari. Bilang gitu. Ini, ini, empat, empat. Dua yang, dua yang. Empat.